Aanii binoojiinyag. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aa, boozhoo niijkiwenyag. Tasewan nongo. Nooj gwaya ga-waabmaanaanig. Baatiinwag mnidooshag. Nashke. Nashke wedi. Ma'iingan-nini. Yooy. Zegtaagzi ma'iingan-nini. Nke zhwe bmose kan-nini. Oo, nzeg'ig. Taa, jiibay ge. Jiibay. Yooy. Nzegiz. Aapji nzegiz. Taa. Niin ge. Mkomose. Ganuegeni. Maage mnidoo. Mnidoo sa ndizhnikaangoog. Maanzhichge mkomose. Aa, mtigen da-aabjitoon jiigtagan. Mii ni-bmibzod. Maajiibza. Bemeng oodenaang baa-yaa. Aa, baatiinwag mnidooshag. Aapji go naa baatiinwag. Oo, maaba ge kosmaan. Bibsquasha. Oodi nikiiyaa ge netebchia jiebusa. Maaba kosmaan. Kosmaanag go naa baatiinwag. Maaba ge mkade-gaazhag. Aapji go naa maanda nikiiyaa zhinaagzi. Maanda bkwan nikiiyaa zhinaagdini. Mkade-gaazhag. Aaniish go naa aapji baatiinwag. Esbikenh ge bmoode. Oo, taa maaba nooj pemingine no teteko. Esbikenh. Pashkwaanaajiinyag ge baabmibzowag. Yooy, aapji nzeg'igoog pashkwaanaajiinyag. Oo, aa, nzegiz. Baatiinwag. Aapji ge baatiinwag binoojiinyag ziisbaakdoonsan e-baa-ndodmaagejig. Aapji bshigendaanaawaa ziisbaakdoonsan. Giishpin bwaa-miindwaa ziisbaakdoons, da-mji-doodmoog. Gegoo ga-doodaagoog giishpin. Aabdeg kwii-miinaag ziisbaakdoonsan. Enh. Mii ezhwebak Tasewang. Yooy, yaangwaamzik. Miigwech gii-gnawaamjigeyeg. Chi-miigwech Esbikenh, Giishkaandag, Nishnaabeg niizh. Miigwech weweni gii-naadmaageyeg nandan mzinaateschigaansan gii-zhichgaadegin. Chi-miigwech gdigoom. Nahaaw, baamaa.